السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para ustadz, para guru ngaji, tokoh agama, dan tokoh masyarakat sè akompol è pasamowan molja è malem arè samangkèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, kong-langkong Kiai Luqmanul Hakim, Kiai Haji Ali Fikri Waris, wa man ma'ahuma minal ulama, حفظهم الله تعالى ورعاهم، ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Sè abdhina amolja'aghi majlis keluarga Pondok Pesantren Nurul Islam, sè abdhina jhughâ amolja'aghi kepala-kepala madrasah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Nurul Islam, sadhâjâ dewan guru, panitia penyelenggara, sadhâjâ wali murid, wali santri, santri aktif, alumni, simpatisan, undangan, rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan oleh Allah diperkenankan dan ditakdir untuk alaksana'aghin sèttong acara sè biyasa èpabâdâ taonan, kecuali taon ri'-bâri'na. Karena taon ri'-bâri'na libur kabbhi 2 bulân. Berarti ampon ollè sataon sè libur. Jadi berarti Covid ka'dinto ampon ulang tahun. Mon jhân towa berarti kan para' matè, ya. Dâr dhuliyâ matè. Kèng sè narèma sombhângan, wah, du'a, dâr lanjhâng omor. Kita masih diberi kesehatan oleh Allah, dilindungi oleh Allah. Bânnya' tarètan kaulâ ajunan mangkèn parappa'na ta' sehat. Mènabi daerah bâk ngabârâ' compo' ka'dinto hampir setiap rumah ada orang sakit. Malemma ta' gung-tanggung malaèkat nolong tello', kacè' setengah jam. Itu pun mendadak. Jadi agak mencekam kabâdâ'ân bâk ngabârâ' sakonè', dan kaulâ langsung dialog dengan warga dan tokoh. Bâk ngabârâ' sakonè' daerah Sampang, daerah Tobai, juga Pamekasan, è Bujur Bârâ' bâri' ka'dinto menceritakan ada kejadian, banyak kejadian aneh, itu bukan hoax, ongghuwân. Ka'dinto ternyata bâdâ rèng lok-olokan, lok-olokan, èjâwâb pingsan. Bâdâ rèng ngolok, èjâwâb pingsan. Sakejjhâ' aghi', ollè 3 arè, matè. Ca'na rèng Madhurâ, ta'on. Ta'on. Kaulâ ajunan malar moghâ tetap dilindungi oleh Allah. Dâr èpasalameddhâ sareng Allah. Apapun nama penyakitnya, malar moghâ kaulâ ajunan dâr ta' ècapo'a. Kèng sakè' mon ghun jhâ'-sakejjhâ', ghun ringan-ringan, parlo. Apa-napa? Ca'èpon ulama, Fir'aun sè pas togha, sè pas malampaui batas, polana ta' toman ghering. Dhâddhi ghering jhât parlo makè lek-pilek sè ghunnè', ngen-blengngen, ngènom Bodrex bârâs, parlo. Apa-napa? Malè ta' malampaui batas, malè ta' sombong. Nah, kaulâ ajunan samangkèn orèng Sumenep, terutama daerah Bata'al bârâ' sampè' Lu'-Ghulu', alhamdulillah, ghi' salamet. Ter-terrosa salamet. Ter ollè perlindungan dâri Allah. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, haflatul imtihan ka'dinto malem arè mangkèn èlaksana'aghi polè. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan akompol è malem arè mangkèn, terutama wali santri, wali murid. Mon undangan ka'dinto namong orèng-orèng sè menyukseskan acara malem arè mangkèn. Noro' mabhunga dâ' Kaè Lukman. Ghâjâ' manossa. Bânnè la. Bâ' ngatao'na sè èkasem. Bâdâ layar èngghi. Ghi pon la ngabâs ka layar bhâi. Cuk-cuk bunyon, masyaallah. Keramat Kè Lukman kan luar biasa. Ter-terrosa keramat Kè Lukman. Oh, dimma ojo orèng ghi mendingan. Oh, ghâjâ' manossa. Mon pas èberri' berkat kabbhi ngabi'â bârâmpa. Dhâddhi, panjhennengngan sè ta' mèlo berkat, jhâ' ghighir, salana dhibi' hadir. Sebab sejelas Kè Lukman ka'dinto bân panitia berpikirnya ada palèng 500 cokop. Mon èkabâr bârâmpa èbu. Wuh, ampon. Para rabu, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan hadir malem arè mangkèn, terutama wali murid, ka'dinto terro mapaddhânga dâ' ajunanèpon Allah, sèttong wujud syukur èparèngè amanah berupa ana'. Pon. Tamen ghâllu nèka, tamen. Nèka bânnya' ta' sadar orèng. Tamen ghâllu. Cè' asokkorra kaulâ bân ajunan ètètèbhin ana', èparèng amanah. Abdhina ponapa ma' mator saka'dinto, para bapa', para ibu? Jangankan urusan anak, jenis kelamin anak kita tidak bisa menentukan. Walaupun nèng kètab bâdâ cara-cara, ghuru. Kèng maaf, ghulâ ta' bâdâ abhânta, bânnya' na'-kana'. Ta' iyâ? Kan bâdâ kètab, ghuru. Ghâ-ongghâ toron, ghuru. Kanan, kiri, kiri, kanan. Kan bâdâ, kan? Kèng ghulâ ta' maso' la. Dan ghulâ lebbi yakin, iyâ, kodhu lebbi yakin. Allah dhibi' sè adhâbu, "لله ملك السماوات والأرض. يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. ويجعل من يشاء عقيما. Kerajaan langit dan bumi milik Allah. Allah menciptakan apa saja yang Allah kehendaki. Allah bisa saja memberikan orang yang dikehendaki oleh Allah anak-anak berjenis kelamin perempuan kabbhi, lo ta' lem bâdâ lakè'na sakalè. Ngandung-ngandung binè', ngandung-ngandung binè', ngandung-ngandung binè'. Pas ngoca' tatangghâna, ta' tao ghâbây lakè'. Jhâ' ngoca'an, sènga', kasokan Allah. Mesèr, ajunan, man. Oh, lakè' bro lo. Oh. "ويهب لمن يشاء الذكور." Allah jika berkehendak akan memberikan orang yang dikehendaki oleh Allah anak jenis laki-laki, lakè' kabbhi. Kaulâ nè satarètanan lakè', kompoyya embu' nè lakè' kabbhi. Dan kaulâ terro andi' ana' binè', sampai macem-macem, sampai melakukan itu yang tadi. Iyâ, itu. Cè' pon sè nakona, pakon rop-poropan bân-embân. Ènggi. La, duh, neraka budhung iyâ, Pak. Bâb tora anu kè porop bân-embânna. Maksudnya, nyarè orèng bâbinè' sè andi' ana' bâbinè', èbhi pas porop bân-embân. Morop, pon. Soro ngèco' Abu Tomangah janda. Ènte' ghâllu. Ènte' jhâ', jhâ' wah dâ' iyâ. Adu akopa. Ngèco'. Kèng nyarè janda sè towa kaulâ. Mon, marè. Nèka cerita nyata nèka. Kèng dân kaulâ mèkkèr. Pola ayo bâ'â, jhâ' rèng mon du'a andi' ana', jadikan janin dalam perut, jadikan janin dalam rahim istri saya ini laki-laki, وأسميه محمد أو أحمد. Aro biyasana dâ' iyâ, bi' engko' nyamana Muhammad, otabâ nyamana Ahmad. Yobâ bân engko' sè. Dhâddhi du'a kè sè yobâ bân dân kaulâ. Jadikan janin yang ada dalam rahim istri saya wanita dan akan saya beri nama dia Aisyah. Wah, bi' kaulâ yobâ. Aisyah, kan dhewe dhewe, ya, deh. Pon. Akhir cerita, alhamdulillah, hasil lockdown positif ongghu. Positif. Rajâ, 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 rajâ. USG ghulâ, Pak. Kèng apa ya? Kèng tak mau menyebut nama dokternya. Dokter spesialis kandungan dan kelamin. Pon. Ghulâ, Pak, atanya. Jenis kelamin anak saya ini apa, Dok? Cowok. Laki-laki, Pak. Huh, lakè' polè. Dâ' remma bân-embân, terro. Neng-neng ghulâ, Pak. La neng-neng. La toron bân lejjhâ'-lejjhâ' iyâ, ra. Dibudin sebulan polè, periksa polè. Nyongngo'a jenis kelamin, enten, nyèksa polana, nyèksa. Ngèdhing bâuna anu, enten, anu, enten. Periksa polè. Tarèng, Pak, dokter spesialis sè anu ka'dinto. Ka Dokter Sutomo bâdâ diklat, pas èbâkkèlè kancana dâri Dokter Sutomo kèya. Tanya ghulâ, Pak. USG ka'to. Jenis kelaminnya apa, Dok? Perempuan kayaknya. Ghulâ mèkkèr, "Betul, è." Jârèya bâri' lakè' ya la binè', can ghulâ. "Bhendher, è," can ghulâ. Sengka ghulâ, Pa'. Tanya-tanya polè, la jâ' iyâ, ra, can. Kalowar binè' temmo. Ah, ma' bârâmma rè, can ghulâ. Ma' bisa rè, can ghulâ. Yâ, ca' rèng pamèntana la, kan? Yâ, ca' rèng la yaruddul qada'a illa du'a. Taḍâ' sè bisa nolak pastè kecuali du'a. Dhâddhi, du'a. Mon sè ngobâ Allah, sè ngasokanè Allah, sapa ghighirâ? Ma' nyarè lako. Mubrom ghuru ca' rèng, ca' na'-kana' madrasah. Qodo' mubrom. Bilâ la omor sekian, anu sekian, ta' bisa èadâ', ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Kan teori. Mon Allah la ngobâ, sapa ghighirâ? "Yamhullahu ma yasya'u wa yutsbit wa 'indahu ummul kitab." Ibadah jemaah. Mas Nawawi Abdul Jalil èrabui malaèkat Azrail tello kalè, kocan kèng burung monol. Mas Fuad Nur Hasan sajârèta. Dhâddhi ngaghâ ècabut, nyabut bân malaèkat, kok. Kè Kholil Nawawi seppo adhâbu, "Wa ampon, kè, èkabhuto kènè, burungè, kok." Awak nyamandai, awak bâḍâ sè bisa. Acara tolos, sampon bâbâ'ân, ton. Tello kalè. Yâ pon Mas Fuad. Pa' kalè nèka pas dhâddhi. Guh. Ada sè bâḍâ lagi. Pa' bâḍâ polè ghulâ maca nèng anu, tokoh NU juga itu, semasa sareng Syaikhona Kholil, jhâ' rèng ka'ḍinto mènabi ḍâri Demak. Mènabi ta' kalè bâ ḍâri Demak, èngghi, maaf, bukan, bukan. Ka'ḍinto ḍâri Cirebon adhârâ jhâ' pon ka Syaikhona Kholil. Kento para pandrit wiridan, jhândhi ghâllu. Ko' ghi' ta' marè awirid? Kocan. Teggor bân pottrana. Sapa, Pa'? Malaèkat nyabudhâ. Orèng ghi' ta' marèya wirid rowa, kwa. Ma' bâḍâ ḍâ' iyâ, enḍâ', kan? Mè' bisa, yu. Ghâḍhuwân ajunan, ghi. Mon ghâḍhuwân, abdhina mènta. Kakè Fikri pola mè' bâḍâ ghâḍhuwân. Èngghi. Iyâ, Mbah Soleh Ampèl ghâruwa, matè sangang kalè, oḍi' sangang kalè. Berarti kan tao abâk-rembâk berarti. On, lanjut. "Wa yahabu liman yasya'udz dzukur. Au yuzawwijuhum dzukrana wa inatsa." Jhâ' sabbhâr, iyâ. Di depan molaè tao. Atau menggabungkan Allah ghâto, lakè', binè', binè', lakè', lakè', binè'. Sè bâk ta' patè nyaman terakhir, "Wa yaj'alu may yasya'u aqima." Allah kadang menjadikan orang itu aqim, mandul. Kèng bân rèng Madhurâ, wah, ta' patè nyaman kèḍingnga. Jhubeng. Jhubeng. Ta' tè nyaman kèḍing. Ta' anḍi' ana' ḍâri marè tè pas ngoca' jhubeng. Jhubeng, iyâ, wah. Dhâddhi panjhennengngan ka'ḍinto samangkèn, Bapa', Ibu, sè ghâḍhuwân pottra bâḍâ è ka'ḍinto, èpasakola è ka'ḍinto, è Nurul Islam, ka'ḍinto bânnè kèng ollèna ngajuwâghi proposal, kèng ajunan pajhât èparcajâ ètètèpèn amanah berupa ana'. Torè, pajhât rajâna sakalangkongnga. Nah, sakalangkong ka'ḍinto wujud syukur itu tidak akan pernah diterima jika tidak dikembalikan lagi kepada Allah. Bâḍâ penafsiran ayat, "Wasykuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." Ulama bâḍâ adhâbu, "I'lam annal ibadata la tatimmu illa bisyukri." Ibadah itu tidak akan pernah sempurna kecuali disertai syukur. Tapi bersyukur itu tidak akan pernah diterima kecuali harus dikembalikan lagi kepada Allah berupa ibadah. Sekali lagi, ma' ajhâr bâk bhindheng, èolangana polè. Èolangana polè. Ketahuilah, onèng sampèyan, onèng dhibi'en, ibadah ka'ḍinto ta' kèra samporna kecuali èbhârengngè kalabân syok, paham? Sokkor ka'ḍinto ta' kèra ètarèma mènabi ta' èpabhânto' ibadah. Sampèyan ngennèng arèsan, ḍi-buḍina, Pa', paongghâ ka bângkong, Pa', rèng sabârâng, ro. Nangghâ' ḍum, umpama. Tarowan, umpama. Apa sokkoran apa jârèya? Mè' ta' ètemmo karo enna'. Kodhu buru ka ibadah. Samè sareng Nabi Muhammad sè ètegghur sareng Sayyidatina Aisyah. Jhâ' ḍâpa' ka bâgi'na Sayyidatina Aisyah, pas sholat model. Atolè jhâ' biyasa kan rèng binè'. Apa? Ḍâremma rè. Tegghur, wah, kèng panegghur ta' paḍâ bân rèng bâta'al. Cara negghur sè nèka. "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Si. Aponapa ajunan ma' pa' ghi' wet-merwet, sè bahasa mangkèn, kan. Bahasa kekinian, lah. Bahasa but-salbut rowa. Kan bhâsa Madhurâ nèka mon bâk ka kottha kan jân salbut. Kemana situ? Bhâsa apa? Ta' ini lan-jalanan saya ini. Mangkana Nabi Muhammad nèka anapa lambâ' ma' èpajhâu ḍâri Mekkah. Ma' èsabâ' nèng dhisa, è ka'emma, Bani Sa'ad. Mangkana pas èsosoè Halimatus Sa'diyah. Ma' èsabâ' nèng Bani Sa'ad. Aponapa? Bani Sa'ad panèka tempat Halimatus Sa'diyah nèka terpencil. Ca'èpon ahli sejarah, bhâsana malè ta' rosak. Kan mon Sumenep-Sumenep bâk ngatèmor, sè bâk ngaḍâlem-ngaḍâlem, bhâsana kan dhullu ta' ngartè orèng roko', kadhâng. Mènangka parèntèng tèngka, sèrèya. Jhâ', apa canggung? Ḍâri ta' ngartèna, rèng Madhurâ ta' ngartè ka Madhurâ. Èngghi kan bâḍâ, èngghi. Èngghi. Bâ mangkèn nèng Arab. Ku, lu-ghâllu ghellâ' sè ajhâr ca' Arab. Na'lun, sandal. Ḍâpa' ka bârâ' salbut, pa. Sip, sip. Marèbân. Marèbân. Ghulâ onèng neng Arafah. La pelengngen, pelengngen, pelengngen. Anu, ghulâ pilek. Dâpa' ka Mina ghulâ nyarèa jherruk. Ghulâ ngaèngan neng pondhuk. Ta' ajhâ' apa ko' mana itu. Ta' apa ngoca'. Ahmad, istibghah. Apa rè, Cang? Ko' ta' tao ajhârân istibghah rè? Palèng nyarè apa, cang ghulâ. Mangkana ghulâ kana' istibghah. Apa bâdâ rèng mukim nyarè napa, ya? Ah, ngocol ghulâ. Burtukan. Ca' Arab pondhughân rowa. Apa, Cang? Is. Eh, is rowa. Apa ini? Burtukan. Hah? Burtukan. Pabâdâ ko'-nongko' ngagâni, Ka'. Bi' ghulâ tuding. Ajriyah. La cermet roko' la. Ah, laimen nèko. Masyaallah. Ma' dimma bâdâ ca' Arab laimen rè, can ghulâ. Salbut la. Salbut. Laimen. Lemon. Jeruk lemon. Ah, lemon. Wah, ma' bâdâ ca' Arab lemon rè, can ghulâ. Salbut, lè padâ bân sè ghibur kan. Kemana situ? Ini saya jalan-jalan ini. Si salbut. Sè nga' mon bâk ngabârân bâdâ bhâsa Arab, Madhurâ bhâsa Arab akè. Nompa' apa situ? Bidar'i. Apa? Adhârâ'? Huh, anda tanya temu karo anda, Cak. Bâli polè. Bâli polè. Dia tak bâli tegang, roh, kan la ghellâ' dia. Dhâddhi mon ta' anu tegang, adhu, madu la bâto anda, iyâ. Pon, kita lanjut, èngghi? Pon, kita lanjut. Dhâddhi ajunan ka'dinto samangkèn, sekali lagi, ajunan samangkèn ka'dinto dâpa' ka ka'dinto, niat bersyukur, pabâli polè ka ibadah. Apa ibadahna? Ghi' mangkèn. Wah, ibadah nèka. Bilâ sè bisa akompol ajunan sareng orèng panèka? Jhâ' nèka bânnè orèng Bâta'al malolo. Bâ' u-jhâu rèya. Wah, Saronggi. Oh, Saronggi. Aro polè. Oh, ghâjâ' orèng man-dimman. Jhâ' keramat ongghu, jhâ' Kè Lukman. Bânnè la. Awa, mangkèn mon èrot-torot para rabu. HP maso' sowarghâ, orèngnga cècèr. Bâh, ma' bisa. Èngghi sè acabis HP-na, kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Ècongo' makè mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana bâgaul ghiyâ. Pas adhâbu, èngghi ghittè, kami juga mohon maaf lahir dan batin. Karena sudah bertemu di dunia maya tanpa harus bertemu di dunia nyata. Budhuk dâ' budhir, ya. Sè ngajhi MP3. Orèngnga? Nah, dhâddhi rèya ghu lagghu sè maso'. Ghulâ bân sampèyan terros mènta tonoro' ghu lagghuna. Pon, nèka, ghâjâ' akompol kabbhi. Nah, pola, jhâ' ghun pola ghi. Pola kalabân kita wujud syukur kadhiyâ mangkèn ka'dinto, èsokkorè, akompol. Niat mabhunga tuan rumah mangkèn panèka, niat mabhunga para asatidz, ustadzat, malem arè mangkèn. Polana poto sè bâdâ ka'dinto èpasajân barokah bân Allah. Padâ bhândhingnga. Bâdâ orèng ngènjhâm, nyambhut gelas. Ka'dinto mon terro èberri'na ngènjhâm polè, assaè mon èpabâliyâ. Wujud syukurnya begitu. Ngènjhâm mobil. Bâh, èssè'è bensin. Èssè'è bensin, assaè. Bilâ èassaè, mamaso' ka pencucian mobil, èssè'è mobil, anuna, bensinna. Bilâ èpabâli, bâ' ngoca', "Ter ngènjhâmma polè." Lah, pottrana panjhennengngan sapanèka mangkèn. Èparèngè pottra wujud syukurnya apa? Pasakola, Pak. Bâ' ta' èajhâri dhibi'? Ta' tao. Jhâ' rè'-bâri'en ghi' tadâ'-tadâ' tatap muka roh, virtual, online, ghâjâ' ghâridhu bu'-embu'. Huh, ka. Lambat makè samun sadhâjâ. Pabilâ sa ana' mon kadhâriyâ. Asakola polè ko' èko. PR engko' èko. Oh, gridhu. Padahal ghun nèng 2 bulân ta' maso'. La gridhu. Ghuruna ataonan sè ngajhâri. Mè' tadâ' gridhu. Kèng ma' padâ apa? Torè ghulâ carèta, empèyan mon dhâri Baliga ka lao', mon tao ka Baliga, ka lao', padâ ghi' tatemmo bân pertigaan. Mon ka kiri ka Serese, mon ka bârâ' ka'dinto ka Kedungdung, Modung, Bangkalan. È Kedungdung ka'dinto bâdâ bhisanna Kè Zubair Montasor, cicit dhâri Syaikhona Kholil, asmana Kè Ilyas. Kè Ilyas nè andi' abah asmana Kè Khatib. Kè Khatib nèka lambâ' ngajhi ka Syaikhona Kholil. Polana lulus Fatihah ka Syaikhona Kholil, abana Kè Khatib nèka mabâdâ tasyakkuran nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Fatihah. Fatihah. Yulangna polè, Fatihah. Waladdallin. Nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Ah, curiga pagghun, ya. Pagghun Kè Musleh tadâ' sapèkkèrna. Ya, jhâreng ghulâ abit, ya, èsoro ngoca'. Wa ghulâ èoca' sareng Kè Lukman. Pagghun usaha ghâbây. Dhâddhi mangkèn panèka, mohon maaf, sekali lagi mohon maaf. Mangkèn nèka mon nyarè na'-kana' sè andi' kecerdasan intelektual luar biasa, possa', bhender. Kèng mangkèn apa-napa akhlak ma' bobrok. Cè' pon istilah dân ghulâ mon apidato mangkènan panèka, ta' toman lopot ghulâ pastè ngoca', "Mangkèn nè èlmo la ta' patè bâdâ setrum." Mon ghulâ meyakini, mon ghulâ meyakini, he lambâ' ta' nèng bârâ' bân hi mangkèn. Ghulâ segghut ngoca' sanèka. Mon seppo-seppo ta' rèng he. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Kan bâdâ, bâdâ, bâdâ. Biasa. Lu jhâ' ngajhâri Qur'an lambâ' bânnè ha' fatha'a lambâ' mon ghi' ghulâ. Bâ' jhâbâr bâ. Bâ' jhâbâr bâ, dâl ka pès du matè ka dâl dud, dâ'iyâ. Ente' ghâllu, paha bilâ sè hatam. Bâ' ngajhâr bi matè ka sen, sen bânnè syin, sen. Dhâddhi sin sè biasa karo sen. Mon sè bâdâ titi'en ro, syin. Dhâddhi matè ka sen bis. Bilâ sè marè. Dhâddhi mon ètanya'aghi ollè sataon pangoca', "Dâpa' dâmma cong Qur'an, nyong?" "Yakadul. Yakadul barqu yakhtafu absarahum," karo. Masan ghulâ karo. Kèng makè nèng-onèng nga' panèka. Ma' dimman diongko. Ghulâ carèta'aghi polè. Nèng pagghun tao nèng nya' YouTuber. Arè lè-ngallè bân bâdâ ghulâ bâdâ. Pon. Nè, ghulâ carèta polè. Carèta'aghi polè, la arapa jhâ' sebbhâr. Bacaan bhâjâng lambâ' bisa mamatè lampu. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, brek, matè lampuna. Mamati. Mamatè. Dhâddhi bhâsa Madhurâ, wa mamati, mamatè, brek, matè lampu. Kènè' kan carètana bâdâ mosolla, bâdâ speaker ka'dissa' bânnya'. Mon bâjâ rèng tahajjud lok-olokan, "Tayaqqadhu tarhim." "Tayaqqadhu ya niyam." Malèng bârâmpan maso'a ka kandhâng, orèng jâgâ, cermet malèng. Kurang ajhâr, yâ. Arèya lang-ngalangè lakona orèng. Endak ini, ongghuwân, ghi' bâdâ ma' kaèn satèya. Kèng engko' ta' ngoca' polana pagghun èsebbhâr ka YouTube rè laèn. Curiga, engko' sè sala, apa? Polana ghulâ segghut tello core tegghur, polana maè ka pondhuk, gitu. Bâdâ ghi' aèn ghi' sehat polana satèya. Kèng nèka kejadiannya ghi' tadâ' nèka, ghi' PLN, ghi' diesel lho, Mbak. Ah, bi' bajing paèn tadi. Patoron, ghi. Loudspeaker patoron. Mon ta' èpatoron, empèyan patoron, bân. Èpatè'ana rè, kan? Ghi' aèn padâ, Bu. Torèna bâk-rembâk, ghi, wah. Torè bâk-rembâk. Bâk-rembâk napa, Kè? Loudspeaker nèka pola adina jhâ' potol. Bo, ta' bisa, Kè. Empèyan aghânggu lakona ghulâ empèyan. Ghulâ bân lengngan tang maso' ghâlem kandhâng empèyan dâ'iyâ kodhu. Ta' bisa, Kè. Iyâ mara torè bâk-rembâk. Bâk-rembâk napa? Iyâ pola arè mè' bâdâ rat-sarat rowa. Bo, bâdâ sarat, Pak. Apa? Patè'è diesel panè. Ah, lampu panèka patè, kèng diesel sè ghi' odi' kok. Jhâ' entar jhâ' diesel, jhâ'. Mon bisa matè mangkèn kèya, mèyan tambâi kè membranna kè. Kènè' apa? Entar ka tiang listrik, lambâ' ghi' breng. Bâi bâjâi. Mamati jârèya. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Das, matè kabbhi, Pak. Matè, Pak. Lobâr, Pak. Pangoca'. Mon rè kennèng ka ghuru rè. Kèng kodhu andi' nga' panèka. Bo, èngghi. Kan sapanèka. Maaf, ghi, maaf, ghi. Nabi kan itu akhirnya toro' bân kaumma, mè' Nabi tidak mempunyai kelebihan di atas kaumma. Sehingga mukjizat itu pasti di atas dah kelebihan kaumma. Contoh, Nabi Musa èpatoronna ka orèng tokang-tokang sulap, paèkoca' saharo. Bhuju'na saharo nèka, sèra, Fir'aun, paèkoca' saharatu Fir'aun, kang-tokang sèhèr Fir'aun. Èbèrri' mukjizat, Pak, tongket rowa, dhâddhi olar. Han. Nabi Sulaiman, ka'dinto kaumma ghi' soghi, termasuk Bilqis. Nyembâ mataarè. Ka'dinto soghi talèbât. Èbèrri', Pak, mukjizat, Pak. Napa mukjizat? Kabbhina makhluk Allah kennèng ro-soro, terros kè ifrit ro-soro, Pak. Dhâddhi mon soro ngala' emmas, soro ngala' jhâmerrut, ngala' sè ojhângnga. Dhu jhâ' tèmbo èbelli jhâmerrut. Anganga, Pak, maghi Bilqis, Pak. Nabi Muhammad èpatoron ka orèng sastrawan-sastrawan ghâllu. Obuh, ghâjâ' bahasa, puisi-puisi, syair-syair. Sehingga Nabi Muhammad èdhâbuwi bân Allah, "Wa ma 'allamnahu syi'ra, wa ma yanbaghi lah." Engko' ta' ngajhâri syair ka Muhammad, bân ta' pantes ka Nabi Muhammad. Anapa? Nandhâ'aghi apa yang diberikan pada Nabi Muhammad itu adalah mukjizat. Ètoronè Qur'an, Pak, bahasana sè tègghiyân bân syair, anganga, Pak. Dhâddhi berarti warasatul anbiya, jhât, kodhu andi', jhât. Sè di-mandi pangocap sè ghuru. Ngaghâ' meddhâng cekka', waduh. Wè, iyâ pola, la. Hah? Apa mon ta' andi' nganèka, wassalam, jhâ' la pola. Boh, Nabi Muhammad sè èracon rèng binè' rowa. Jhân bhâi tanya'aghi, wah, ta' ghenna jâwâbbhâ. Malaikat Jibril adhâbu, "Empèyan èracon ghânèka, Pak." "Bi' sèra?" "Rowa nè' binè' ghuru, Pak." Parèksanè, na. "Empèyan èracon ghulâ, Bu?" "Èngghi, Pak." "Ma' èracon ghulâ?" "Kèng terro abhuktèyaghi ajunan Nabi napa bhunten nèko." Bâh. Bâh. Jhâ' oddhiyaghi, kè. Wassalam mon Musleh cara pola. Nèkè bhâi bherri' sianida. Bâh. Ajâlâr pan, Pak. Apa mangkèn panèka, om-kaom panèka, wonten. Mangkana èdu'aaghi kèyaè, tan ustad kabbhi. Dhâddhi parèngna soghi kabbhi. Bu, polana orèng mèkkèr pon bab ghânèka, pon. Bonggu, aberri' ca'-bâca'an mangkèn padâ parèng ajhuwâl jhâmo, Pak. Orèng nèka mon terro ajhuwâl jhâmo, mon terro pajhuwâ, saradhâ tello'. Tong, kabâlâ hasiyata. Dua, sè ajhuwâl kodhu sasoway bân sè èjhuwâl. Tello', bâdâ testimoni. Sèttong, kabâlâ hasiyata. Ca'-bâca'an mon ta' kabâlâ hasiyata, ta' èbâca, jhâ'. Dua, sè ajhuwâl kodhu sasoway bân sè èjhuwâl. Mon sè èjhuwâl jhâmo lempo, sè ajhuwâl koros, ta' pajhu, jhâ'. Pangoca', "Ènom dhibi'." Mara, mara, mara. Ta' pajhu, jhâ'. Padâ bân sanèka, ghuru. Bâdâ ustad otabâ kèyaè. Ka'dinto aberri'na ca'-bâca'an lancar rejhekkè ka orèng. Tapè ternyata kèyaèna ta' soghi. Ta' èbâca jhâ' bân na'-kana', jhâ'. Sanèka mangkèn, mon. Mon ta' pangoca', ma' padâ rè bâgi ka engko' bân kèyaè. Ma' ta' èbâca dhibi'. Musibah satèya rè la kan. Bhender, ghi? Ah, la bhender. Apa ca'na ola? Barokah, barokah ca'na kana mangkèn. Mon bâdâ pakon, bâdâ. Ah, ta' lè ngajâwâb. Ongghu ghulâ ghun ngetes gitu. Ma' ongghuwân. Dhâddhi mon bâdâ pakon, bâdâ. Berarti mon dâ' pakan jhâ' kon. Bâdâ remal ya. Tapè bârâ'na, Bu, maaf, tèghâl ta' osa bahas aèng, bâdâ tangè no, ma. On, neng-neng. Ka'dinto bârâ'na, Bu, tapè sè nomer tello', bârângaghi. Mon kèyaèna ka'dinto ta' sesuai bân sè èbâghi, tapè sè nomer tello' bâdâ testimoni, buru pajhu. Pas ètanya bâdâ rèng soghi. Eh, mon ma' cè' lo arès sè tokona, ko'. Ta' jârèya, ko', acabis ka kèyaèan. Ah, è dimma jârèya, ko'? È dissa', ko'. Ah, anu rowa, kabârâ', kabârâ'. Wah, iyâ, ko'. Lho, remma saran. Adâ' mon makaè jârèya. Èhlas jârèya. Adâ' jârèya. Cabis bârâmma bhâi, bân. Makè ta' cabis? Yâ, tao mon dâ' iyâ, ko'. Cè' tabâr bina kana. Buru. Lah, nga' nèka mangkèn. Torè, èdu'aaghi, ya. Kabbhi lora, ya, kèyaè. Terros soghi kabbhi. Terros soghi, ya. Terros suksessa kabbhi. Pesantren nèka mangkèn buto biaya rajâ. Kodhu mangkèn terros soghi, ya. Ya, jhâ' makè mènta kon bânnya' caca. Iyâ. Jhâ' tana ghir-pèngghir pesantren binè' bhâi sadhâkaaghi jhâ' nèpa larang. Wong ghuwâ. Jhâ' tana è pèngghirrâ compo', ghuru polana compo'na, anu, aduh, ghulâ aghâbâyâ pondhuk binè'. Samèter 350, ghi. Padahal tana apa compo' jhâ' rèng nongto kalèthak. 350. Apa? È kèra kana abângona ghudhâng bhâko apa rè jân? Ta' bisa la, ta' bisa. Pajhât la usaha soghi, jhât. Bismillah, terros soghi kabbhi.